Aka willkta alwara wakichäwisampi saratakipuniñäni Bolivia TV uñtaniri marka markachirinaka. Aka alwanxa aymar arusata yatichäwimpiwa saratarakiñäni, ukhamapinxa yatichiri Vidal Usnayo Poma, jupaxa jiwasampi niyawa jikxatasxaraki, ukhamax jank'akipun jupar arunt'asiñäni. Jilata Vidal, walikpuni mayampi wakichäwir purt'antaxa, kunjänakat jichhürux yatichirantayäni, ukhamax arunt'asirakiñäni markachirinaka. Kamisaskiw urukïpanaya taqini markachirinaka, Bolivia TV uñtanirinaka, ukhamaraki jilata Edwin, jumarus arunt'smawa aka alwana. Aymar yatichäwisampi qallt'añäni, aruskipt'añäni. Ukhamaw jilata Vidal, ukhamaxa, jank'akipuni markachirinaka qallt'añäni, kunay jichhürux yatintawayñäniw siwa, kunaymani amtanak tuqita. Jichhüruxa jilata Vidal, kunjatsa yatintañäni, niya jumaxa diapositivas tuqsa wakt'ayanxarakitata. Saskayätanwa jilata Edwin, jichhürunakaxa wawanakaxa samart'asipkiwa aka yatiqañ utanakana. Ukhamaw. Mä pä semana, ukatxa kunsa utan lurasipkpacha, jiwasaxa tayka ukhamaxa jilanakjamasa jisk'a lalanakaru aymarata arxayasktanti, jall ukanak jiskt'asiñäni, ukatxa kunjamsa jiwasax jupanakaru arxayt'araksna aymarata, uksa tuqitwa yatiqt'añäni. En pocas palabras, estimados, hoy vamos a estar aprendiendo cómo podemos hablar, transmitir nuestra lengua aymara hacia los niños. Ukhampuniskiw jilata Vidal, jichhüruxa aka urunakanxa yatiqirinakax samarawimpixay phuqhasipkchixa, jupanakaxa yatintasipkakiñapay janicha, jupanakaxa yatxatäwinak uñast'ayasipkakiñapaw utjäwinsa, aruskipasipkakiñapawa awki taykanakampisa, jilïrinakampisa, ukhamata jan armanukuñataki sasinsa, satarakiwa jilata Vidal. Ukhamapuniskiwa, jiwasaxa jilïrinakjamaxa, kunjamatsa yaqhipan juk'at juk'ata aymar aruxa armasiskixa, jilïrinakaw jan wawanakaru arxayxtanti, ukatwa armasisktan, ukatxa kunjamatsa jiwasax jan wawanaka ch'amtayapxañapataki aymarata yatichsna, jall ukwa aruskipt'awayañäni jilata. Ukhamawa, ukhamaxa, ya podemos comenzar con las diapositivas, sasin mayiñäni, ukhamata may maya jamuqanaka uñast'ayañataki, jupax niya uksa tuqin wakt'ayanirakitayna. Tuqin uñjtanwa jilata Vidal, wawanakasar aymar yatichañäni, sasina. Así es, aprovechemos estas vacaciones para que al despertar, al mediodía, al anochecer, hablemos a nuestros hijos, a nuestros niños en aymara. Enseñemos aymara a nuestros hijos, sarakiw jilata Edwin. Vamos con la siguiente diapositiva. Vamos a sugerir a todos quienes se encuentran viéndonos en este momento que si nosotros tenemos base en aymara, transmitamos eso a nuestros hijos. Solo de esa manera vamos a ayudar en su formación para que ellos no se olviden nuestra lengua aymara. Uta yänakanxa, utankasksanxaya aka urunaka ukat, utanxa may maya yänakaw jilata Edwin utji. Jall ukanak jiwasaxa wawanakaruxa sutichasksna, ¿no? Ukax phukhu apanim, sasin. Ukax phukhuwa, ukaxa chuwawa, sasinsa, wawanakaruxa arxayt'asksnawa jilata. Ukatpï ukhama mä aka jamuqan uñjasktanxa, mä phisqa uñt'at yänaka. Ukhamaw, phukhu, pichaña, khuchuña, piquta, ikiña. Uka yänakay utjixa janicha, uka yänakax mä utjäwinxa utjapunixa janicha, uka pura aplaqaraktan, anataraktan, kuna luranaksa luranukuraktanxa. Ukhamapuniwa, ukatxa kawkit sartastanxa, ikiñat. Ukatwa ikiñaxa utjaskarakini. Wawanakar kunsa luraytanxa, utax pichthapiñaw sasin, ukat pichañasa utjaskaraki. Kunansa phayastanxa, mä phukhuna, ukasa phukhusa ukan utjaskaraki, piquta, kunanakampis wawanakax utansa anatasipxa, aunque uka kallirus mistapxa, piquta, ¿no? Entonces ahí tenemos vocabulario fundamental, sería indispensable que nosotros transmitamos estos vocabularios básicos a nuestros niños. Así es, podemos decir phukhu, olla, ¿no? Pichaña, la escoba. Escoba, khuchuña, tijera, ukhamaraki piquta, la pelota, ¿janicha? Ukhamaw. Ikiña, la cama. La cama, la frazada también. Así es. Ukhamaw jilata. Con la otra diapositiva. Vamos con más imágenes. En este caso vamos a complementar algunos otros vocabularios fundamentales más en nuestra casita. Kuna yaqha yänak sumaxa akan uñjtan, kimsampi ukharu jiwasa yapt'añäni jilata Edwin. En el primero vemos ahí panka siwa aymaranxa. Ukan mä libro ukatakiwa, uka panka. Ukhamaraki utjixa utanxa qunuña. Utjapuni, taqi kast qunuña utji. Tenemos una silla en la casa y también isi. Isi. Wawanakan isisas, jiwasan isisas utjapuni utanxa, ukatxa isi para referirnos a la ropa. A la ropa. Kuna yänakampisa jilata Edwin jumax yapt'asma, kunanakasa wali uñt'ata utanxa. Utjiya, kunayman yänakay utjaskixa mä utjäwin janicha. Phayañ utansa, jan ukax ikiñ utansa, kunanaksa inasa amtaysna anchhitaxa. Janicha televisión uñtaña, jawsaña, celular. Mä jawsañasa. Jawsañasa. Aunque jupanakas kun amthapiñatakis qillqañas utjaspa, mä lapis utjaspa, aunque mä chuwasa, jarruchus utjaspa, phayañ utananxa, janitaxa. Ukanakxa aymarat jiwasax sutincht'añäni, wawanakax jiwasar ist'asinwa jupanakaxa yatiqasipkarakini. Janiw wawanakar yatichañakaspatixa, aka phukhuxa, akaxa, este es olla, este es phukhu en aymara, janiw ukham, jan ukasti jiwasa aymarat chiqak arsuñäni, jupanakaxa amuyasipkaniw jilata kullakanaka. Vamos con otra diapositiva, sasin mayiñäni, ukhamata juk'ampi yatxatañataki, jilata Vidal uksa tuqin niyaw uñjaraktan, apaña, lurañanak, Mä qawqha lurañanak, kunanakasa utjaspa walja, ukatxa akanxa mä kimsakiwa qillqant'ataraki, akanxa mayaxa apaña. Kunjamsa apasma jumax, amparampis itusma, jan ukax apxarawayasma, jan ukax ak apma sasins wawanakaruxa. Sañapuniw ukata, uka apaña, ukaxa mä verbo ukhamay, ukatxa llevar, ukpï sañ munax, ¿no? Estas son palabras para hacer algo, ¿no? Actividades. Actividades, ¿no? En la casa, por ejemplo, Apaña. Para decir llevar, ¿no? Llevar. Para llevar en castellano. Jutaña, para venir, ¿no? Jutaña, ¿no? Jutaña, jutawa, jutaña, ukaxa venir. Luraña, mayasti, hacer. Luraña, ukaxa para hacer, ¿no? Algo, ¿no? Significa hacer en castellano. Así es, ¿no? Vamos con otra. Jichhaxa uka, aka lurañanakampi, ukatxa yaqhayanak yatiqkayätan, ukampi kikipayañäni, ukan mä, sañäni akaxa, paru kikipayañäni, ukatxa kunjamsa arst'araksna, ¿no? Una vez teniendo esos objetos, esos utensilios de la cocina, más algunos verbos, podemos ir haciendo algunos imperativos, ¿no? Poder decir algunas actividades, por ejemplo, ¿no? Lurayaña, lo que tú quieres decir que tu hijito haga, que tu hermanito haga. Entonces, lurayaña. Ak ullart'añän jilata Edwin, kamsasinsa jiwasax arst'sna wawanakaru. Isinaka apanim, traé las ropas, sasiraw saraki, aksar mantanim, pase a este lado, entre a este lado, sasin saraksnawa, sullkamamp anatam, jugá con tu hermanito o hermanita, sasinsa saraksnawa. Tayka awkinaka wasitat iwxt'anipxäma. Jall ukhuma jiwasax wawasaru arxayt'añäni, jall ukhumat jiwasax sañäni. Uka jawsañam mayt'askita, uka jawsañam apanim. Aka qunuñ khaysar apam, janitaxa. Así es. Phuk apanim, is t'axsum, jall ukhuma, ¿no? Lavar la ropa, ¿no? Esas son, esas frases cortitas, nuestros hijos nos van a entender. Así es, ¿no? Nuestros hermanitos nos van a entender. Así es. Entonces, podemos seguir viendo otros imperativos. Por favor, vean, vamos con esta, la penúltima diapositiva, aksan saskiwa, lurayaña. Lurayaña. Nuevamente hacer, ¿no? Imperativos, jank'ak jutam. Ven rápido, así. Jank'ak jutam. Ven rápido. Rápido, ¿no? Pichañ apanim. Trae la escoba. Juma yaqha chiqankaskasma, ukat wawamar sasmaxa, uka sullkamarusa, ya, pichañ apanim, ¿no? Pichañ apanim, jank'aki, ¿no? Trae la escoba, rápido, trae la escoba, pichañ apanim. Yaqhax kamsasirakispasa jilata. Phuku jariqam, lava la olla, ¿no? Aka chuwanak phukunak jariqam, sasins wawanakar lurayapuntänaxa, janitaxa, uk aymarat ukhum jisk'anakaki wawanakar arxayañäni jupanakaxa amuyasipkaniw. Inas nayraqatan, ¿qué me has dicho, mamá? ¿Qué me has dicho? Sasin jiskt'asipkchinkut. Jariqam, jumasa uñist'ayam, ukat wawanakaxa uk uñjasinxa ist'asipkaniw. Naya mä sobrino utjitu ukata, masuruxa, uka Yungas tuqin qamasi, ukat mamitapaxñas aymar yatiskarakiwa, ukat mäk'itxa kamsasimpun arschiyät aymarat, ukat jupa amuyataynaw, jupaxa mä paqallqu maranikiskiwa, ukat sullkäski, ukatxa amuyaskiw, mamaparakiw ukhum arsuskpach, ukatxa jiwasaxa, ukar antisas juk'ampi ch'amanchañäni. Wawanakar arxayañän aymarata. Ukhamapuniskiwa, markachirinaka, janipuni armasipxañäniti yatichaña, aka samaraw urunakankasin jupanakaxa yatxatasipkakiñapaw. Ukhamat jan armasipxañapataki, ch'amanchapxapuniñäni kunaymani yänakampi, utjawsanxa kunaymani yänakaxay apnaqañatak utjaskichix, uka tuqsa yatichapxaraksnawa. Jilata Vidal, niya tukuyxañataki, kawkhansa jumar jikxatapxiristam, kawkhansa yatichirïtaskta, wayna tawaqunakar, sullkanakar, uka tuqi amtaywayañäni. Jiwasaxa, nanakaxa jikxatasipkaraktwa akaxa Facebook tuqinxa, sañäni akaxa Aymar aru yatiqäwi satawa, ¿no? Quienes quieran todavía profundizar más vocabulario, más quizás presentación personal y más contenidos pueden buscar en Facebook. Aymar aru yatiqäwi, con ese nombre nos encontramos. Luego en TikTok también, jilata Vidalumpis, ¿no? Ukatxa, uka paya jilpachax apnaqatäskarak, ukatxa, ukaki nayaxa wasitat iwxt'awapxirisma jilata Laime, jumasa ukhuma wawanakarusa sullkamarusa arxayt'apunma. Jall uk, jiwasax kunjamsa yatiqawaytan aymar aruxa, mamitasar ist'asa, mamitasaw jiwasax arxayistana, jank'at tatax sasas, ukhamat yatiqawaytan, jiwasaxa, ukxa wawanakar yatichañxa, ukhum aymarat arxayañxa, janipuni armasiñänit jilata Edwin. Ukhamapuniskiw jilata Vidal, jumanakasa markachirinak amtayaritapxtawa, yatichapxapuniñäni, aymar arusa ch'amanchapxapuniñäni, ukhamata jan armanukuñataki, aymar arusaxa wali jaya maranakawa arsutäxaraki, jichhakamax jiwasax ch'amanchaskaktan ukhamata, uka tuqi yatxatäwix utjañapataki, qillqäwinakasa saskirjamawa jilata Vidal ch'amantatäskaraki. Ukhamawa, ¿no? Tenemos entonces, nosotros por lo menos los papás, mamás que tenemos una aymara básico, tenemos base en poder hablar, transmitamos la oralidad. Luego en la escuela, en las universidades les van a estar ayudando, por ejemplo, para lectoescritura, ¿no? Eso es complementario. Primero es la oralidad, que nuestros hijos conozcan palabras y la comunicación en lengua aymara, jilata. Jakhuwinaka jilata Vidal, kawkhasa jawsanipxiristam. Khitinakati jawsant'añ munapxsta, jan ukaxa nampi aruskipt'añ munapxsta, 67329143, ukaruwa jawsant'anipxasma. Wasitata, 67329143. Jallakipxaray ukhamaxa markachirinaka, uka jakhuwinakar jilata Vidal, juparusa jawsapxañäni, ukhamata yatxatäwinakampi sarantaskakiñatak. Ukham arunakampi aka wakichaw tukuyañäni, nanakampixa yaqha urukamaya, jikisiñkama.